Een Wiehnachtsmärken. Dat weer eenmal, as de Deerten över Wiehnachten diskuteern. Se strieden dorum, wat woll dat Wichtigste weer, üm dat schöönste Fest vun't Johr so richtig to geneten. „Na kloor, Goosbraden“, sä de Voss. „Wat weer Wiehnachten ahn Goosbraden?“ „Snee“, sä de Iesbär. „Veel Snee“, un he weer mächtig an't Swögen. „Witte Wiehnachten, wo lang hebbt wi dat nich mehr hatt.“ „Ik bruuk bloots en Dannboom“, sä dat Reh sinnig. „Ahn Dannboom is dat keen Fest.“ „Man nich so veel Lichter doran“, huul de Sleieruul. „Schöön schummrig un gemödlich mutt dat ween. Stimmung is de Hauptsaak.“ „Mien nee'es Kleed mutt een aver goot sehn. Wenn de annern dat nich ankieken köönt“, sä de Pageluun, „denn kannst Wiehnachten vergeten.“ „Un Gold un Sülver“, krächzt de Heister. „Jeden Wiehnachten krieg ik wat. En Ring, en Brosch, en Armband oder en Kett, dat is immer dat Schöönste.“ „Un den kannst immer nich noog kriegen“, quaakt de Krei de Heister von de Siet an. „Letzten Wiehnachten hest du mi twee feine Ring ut mien Versteck klaut.“ „Bitte, bitte, nich den Marzipanklöben vergeten“, brumm de Bär. „Wenn dat nich gifft un ok den Honnig nich un all de annern söten Saken, denn bruuk ik keen Wiehnachten.“ „Maak dat as ik“, sä de Dass. „Pennen, pennen, dat is dat Beste. Wiehnachten heet för mi mal so richtig utslapen.“ „Un supen“, sä de Oss, „mal düchtig een supen. Un dann eerst pennen.“ „Aua, aua“, bölk he op. De Esel harr em en ordentlichen Pett in'n Moors geven. „Du dumme Oss, du“, sä de Esel. „Denkst du denn gor nich an dat Kind, dat Kind in de Krüff?“ Dor schaam sik de Oss un böög sien Kopp daal. „Dat Kind, ja richtig, dat Kind, dat is doch de Hauptsaak. Man nu segg mal“, fröög he den Esel, „weet dat de Minschen denn ok?“